ادا گوشتوں اللہ نام ءُ نوکراں واجہ خدائیں ہر کسی، ٹاہینتہ بڑزا آزمان نشتیں تہ جہلا گلزمین، نیاما عربیں مردماں انسان ژہ خاخا خلقتی، گپتش ڈاڈا آدما بیتہ سوا لک امتی۔ آخر زمانہ چلگیں شنداں پدا نیستیں نبی، ترقی کثہ نی مردماں خود کے لگام سستو کثی، گار بیتہ پیرنڈ قدر و پیلویں ٹوکیں وثی، دھوکا ہوانہیا کناں باز کمڑو نیکی کثی۔ وشیں دفا دروہیں دلا واجہ صرف موقع ملی، زورا منافق بیتگاں نئے لیکویں پیش و پدی، پجئے وسیقا میزلیں کاریں ہمتئے ہرکسی، سستیں عملاں ژہ پدیں دیم اگر گوں کپتہ موی، دروگا ہما مردئے دلیں نیت خرابیں سرسری، محسوس مخنے تھی دلا یا واجد چنئے امتی، گندا دے لیکا نیستنا استاں ضرور بازیں ولی، معلومیں ربا امتئے مئے تک و اندازاں وثی۔ گوما گو بیثہ مہرواں داثی لقبے شاعری، بار بار منا تئی شکریں مردے نیثاں توروی، دستاں بنداں ہر دوناں درخواست و داہیں عاجزی، چاروشاں دروگیں کوڑوے کلے گو پردائی گزی۔ نی ٹیمے مرگیں جزگیں باز بیثی دو نمبری، لافا جہاں چتا کثو نئے قیامت خوفیں وثی، نئے کہ حلال نئے کہ حرام مڈی صرف نزارگی، دروگا پوستا دیں زمان دھوکا کنگی مڑی۔ لیکئی کنو آں رازگو جھوٹاں دراہیں امتی، مں ود آواراں لشکرا ڈوہاں ژہ باراں سرسری۔ ارمانیں یہ ٹوکے منا گار بیثگاں ہند قیمتی، پیرنڈ قومئے ٹکرئے کسا گو چی نیستہ بدی، بچا وثا رگا کثو زرتی غلطیں پیروی، نئے آسرا قومئے کثو نئے عزت تکیں وثی۔ نی وختے اویرگیں آتکا نیستیں حیا چے درکفی، پونزا کہ گڈی ابریں تہ گردی ہما روش رودی، سمجھا خدا دا ہرکسا کس پلگاں پوہ نوی۔ حالت علاقہ نیستناں کل گندگاں نیک و بدی، غلطیں عمل مردمئے پیش بیتگاں دھندا وثی، شاباشیں رب سینگا ناہیں زمین کلٹی کثی۔ نی کسوے نوخیں کناں نندیں نگوشے امتی، دروگا اصل وامی نیاں خوش آمدی کسی نوی، ٹوکاں مں سدائی کناں پاکیں خدا دے وش بی۔ دژمن ضرور ناراض باں مئے نام ٹوکے کن لڑی، دژمن دے ہمائیں مردمے کہ بے فائدہ ای بے گوکفی، دو مڑ اڑتھا آپتا نیاما وثی ٹونبری۔ بیگا کہ ہندا پجتہ تھی لوگ بانتیاں گوشی، شاعر جہانا ڈسگیں اے مڑ کدی بیثہ ولی، لوگ بانکا مڑ خوش کنگی کندثو گوشتی سری، بل دئے فضولیں مردماں گونے کیا تئی قابلی۔ گڑا بانگا ژہ ہندا سرثہ لوگ ژہ خوشحالی لڑی، کند کند کنگو عالماں نندی کچاریاں گوشی، کمئے خلافا گیشترا اژما ژہ دردی مڑی۔ ہر یکے ادا باورا پچار کاں مئے نام تی، منا گوشتہ خاصیں مردماں مئی سنگتے استہ دلی، شاعر اصل ہکو ردیں ڈسے کیا نیکی کثی۔ ادا بینگے کہ بھونکی ژہ بنا نئے ہشتر فرقے کفی، فطرت ہمیشیں عالمئے ٹوکاں ژہ کس آجو نوی، ہرچی کہ مردے معززیں پچار ہوانہی دی بی۔ یکے ڈیہ سیاستا مردار کثو ووٹاں پہ بیثی آں شدی، یک آپتی بیثو خلاف براث ووٹرا ژہ بیثہ پدی، اے مئے علاقہ حالتاں دائیں وطن آباد بی۔ ایماں شتو نی لاگریں اعتبار ژہ ہچ کس نوی، دزی شروعیں سولرئے انویٹرا زیرو بری، گونے مشینے گردنا پائپ گڈثو ایکا کثی، مالا پسے بیثہ آوار وسا ہواں لکینگی۔ یا چیدگے دیپاں کثو دنگے سرا بیثہ اڑی، کاری وتار پہ جاترے زیری قرآنا ناحقی، دمب نمورا مردما نئے ٹوکر شاہیں ردی۔ پاکیں نبی چادرا چکا کثی امتی، ناہیں کروڑیں مردما مرشی شکلا رستری، براثاں کنتاں عقلا اے دروگیں دنیائی الگی۔ کڑدے غریب بددعا گیرتاں سدتا ڈارکی، دزی علاقہ بیثگاں مئی ذاتا گواہی وثی، حقا نیانے تھی سرا بالکل غلطیں اوڈری۔ آرگا کہ حقے گارنے چکا میار نیستیں بری، بیگا برتئے کاں کاشدے بانگا برو حالا دے دئی، نی دگ و دستور اشتگاں ماتا کتیں گٹیں اشی، دزا کہ دزی کتا واژا گڑا بینگ آرگی۔ ایماں تہ لڈی مردم اشی تکا تہ مئی مڈی برتئی، بچ دیوخ دے بازنا ٹوکاں پہ دف دور نوی، نیٹاں اخیر بی مطمئن کئے پہ قسماں سیکڑی، یا غیوا آفا لوٹگیں یا آسا جنگی ناحقی۔ دل اچلاں کاری ضرور گنڈو گشئے کہ سرشی، کنٹرول کنگی ایں وتار لوہ زمانے شاعری۔ آں خوار برتو پکو کثئے تی اے دفا باور کثی۔ ادا اولاد شک تئی گرا نی تہ اصل نیستیں دلیل۔ ڈوہے کہ بیثہ مردما تا آ مرد حقے درکفی، ہر بائے داتی عزتے سارائیں سندو ہرکسی۔ دزی نخو تئی کرزتا بینگ بھلثو گوئی کثی۔ لیوا گڑا دراژات کثا لشکر اڑثا آپتی۔ جٹے شرا و پلویں دوئیں درانی چکگی، تامان کئے دا حیرداریں مرکا کثہ کئے ناحقی، گڑا نیامی دے ڈکی بیثگاں پوج بیثہ زورا وزتی۔ آہیں گوشاں تئی دزنا بیگا گو بانگا برو گری، آ مردا وٹا آتکگاں شہ بینگا پہ کس دز نوی، نئے دئی شرائے پلوے ڈیبا دے ڈسی پد پدی، اے مئے علاقہ حالتاں غورا کنشا گندتی۔ اندر ژہ دروا پرنیں کلمہ پڑثیں محمدی، بینگا ادارہ گیشترن کلاں نیاما واقفی، حکمت اصول دے استنے کڑدے تہ رندا پوہ بی، پر اے بینگا تفصیل دیاں کہ آتکہ سویتا چکری۔ رنگا دے پروئیں تولگے دمبا دے لنڈائیں گری، ارما دے وارتئی گپلے ٹپیں تہ ورنائی وہی، پاداں دے منڈا استنا بیثی نگاہے کرزتی، دروکا سغر دے چنڈگیں خود پیریا گپتہ گری۔ اولاد آرتا عالما رند ہشت و دہ مردے جتئی، دھرتی اڑثو ڈھنگریں نوخیں فسادے پیڑثئی، مشا مخنیں باورا سوچے دماخا سرسری، نئے مئے رواجا اندریں سیاں مری و بگٹی، نئے کہ حدیثا استنا دیثو کتابا ڈستی۔ نی پچار امرگیں عالمئے اے بینگ اصل دے پوہ بی، دزا پچاں سے آتکا مڈی بڑتو ہندی کثی، بینگ تا ہدا رد کثا موقع ملثی کرزتی، نی گو آواریں عالما ساد ویسی مڑ تتری۔ کاں بینگ تعریف ء چڑو دھندا وثی اشتئی پدی، واژا گورا روڈنگ بی حالا ہمرگا لیکثئی، سیبو مری ء چوک کثئی تی مڈی لغور لودی بڑتئی، دز تہ ہوے مڑ استنا کہ بینگ چرثو لوگا اشتئی۔ گار واژہا نیستیں قصور واری سراں سر آتکئی، مڈی دی زڑتا عالما نسکاں رزقے گیں مڑی، بینگا دے لکے کٹثا زرگل وثی جیوا جثئی، بینگ واژہا دے بینگ نا کہ دھرتی ہمرگا لٹثئی۔ ایشاں مسلمان کئے گوشی؟ اسلام علی کا ٹپ تھئی، کوریں عوامے جاہلیں، اژما ہمیدا کٹ تھئی، ساہدار تہ پوہ چین ویژ پنجافہ صوبہ چک تھئی، اڑتو کہ ایدا ایرک تھئی، وٹا گو لٹا جک تھئی۔ آرگا لڑتہ بے تنے نائیں ربڑ اخیری چک تھئی، پندا جنانا جھمب تھئی، پٹے گریا مٹ تھئی، گڑتا شموداں واپسی زرگل کرویں کٹ تھئی، وزانے باقی امتی مڈی تھی جیوا سٹ تھئی۔ پیسو نہ جکی تئی گرا دنیا حرامیں تک تھئی، می ٹوکاں کلاشی طاقتیں دراہ نوی نی ٹپ تھئی۔ درائیں عوامے عالمے گوما گو سیالی تک تھئی، دزا تو سوہ بیث گئے، واژہ دے اولہ پک تھئی، دھاڑا جتگاں شاعرا ارماژہ دھندا یک تھئی۔ نسکاں غریباں داثگاں درائیں عواما بک تھئی، جوانیں کہ سوہ بیث گئی سارا کنگ دے حق تھئی۔ مئیں گو عواما عالما اعلان و حالیں ظاہری، ٹوکاں نگوشے اشکنے گوانکے کڑویں شاعری، زیرے قدماں عقلا اے مڑدہ بینگ پوچی نوی، اولا منا معلوم نیا نی سوچتوں 100 فیصدی۔ رندے کہ بیثہ مردمئے گڑا بیثہ بی کہ پوہ بی، گڑا کہ ردیں دے باوریں اللہ علمیں ہر کسی، ہچو نشانی ء سرا نئے پیسوے دئیتی وتی، نئے کہ کنتی باورا نئے رو ہمودا سوہ بی۔ گڑا تعلیم ء وکر استنی ہلکے وفسی لازمی، کڑدے ہمے ٹوکہ دکاں اے ٹپ ء ردیگیں وثی، ما اطلاع پیشہ دے داث معلوم نیا کنفارمی۔ دف مردما داشتہ نیا بلاں جہاں ہرگے گوشی، موقع ملثہ عالما ٹوکاں کناں مئے نام تی استیں، پر پشت گلا کم ضمیریں مردما کاریں وثی، عادت وثی اشتہ نیا بلاں تافغا دیما ملی۔ مں تھی دلا پک بیثگاں نی ہر کسے موڈیں وثی، زرے مٹائی مردما جاں نمبراں اوکے کنی، مڑ گو ہلوا پجگیں پہ پیسواں بیثہ شدی۔ رندئے ضرورت نیست نی دزا ہوے رنگا سیہ بی، تی کہ نشانی نیست نا استیں زمین ٹکری، دزا کرنٹ پوہ بی چک کفیتی لازمی، استیں عجیبیں قصواں دائیں نہ سمجھی امتی۔ سولر پرشتہ چیار کنو بیثہ وجہ اکسی، نئے دیثہ رندے عالما ہچی نشانی نیست تھی، یر روشے آدہ دشفا سنبھال نویثی کرزتی، کل کپتہ رندا واژہا روشے پدا دے ٹپ تھی، ہورے دنیا ما آتکہ ششتی خدائی گلزمی۔ گڑا بینگ لشکرا لوٹائیں تو واڑتو نشانی ڈستی، ششتو گو ٹشو پیپراں ٹک سولرے اچا کثی، باور دیگی عالما روزگار و دھندائیں مڑی، ہکل کہ داثہ واژہا ساہدار ضرور پلے لڑی۔ پوہ کہ نویثہ جکثہ گڑا دے ہمودا نیلگی، زرگل ہزم بی یبریں حقا لگی ایں لازمی، ٹریننگ ء وکر استنی لوگے وفسی آخری۔ گڑا گندے سویثہ عالما مچ بیثگاں نیخو بدی، کسے گو پندا پیدلیں، کسے گو سواریاں لڑی، پجر نیاراں سولراں کلیں بینگ نیثگاں تے کتری۔ گڑا ہیراں سدانی لیکوا بار بیگیں فنڈے حاکمی، مڑدے علاقہ فوت بید مہ نیثہ وکر امتی، کیثاں جنازہ کمڑو بینگا پہ زیادہ ہیرگی۔ دروکا صبر کہ بیاتکیں حال تہ پدا دکاتکی، البہ کہ دراژا دامدوں مڑ گون کڑدے عزتی، پیرا ہمیشاں گیشترا پنجافہ بینگ ڈائری۔ کارا گرے گو اکلا ایدا دے بازنتی شریخ، گار واژہا لک پر بی پنجافیا پنجا ملی، بینگا پہ دز کسا مخاں آرگا اگر شکیں گری، غیبا صرف سید خدا اللہ علمیں ہر کسی۔ مردوں تہ اندازہ کناں ہر مردمئے ذہنیں وثی، چم دیثگیں کار پکناں شک ء تلیں گوشش کثی، مں پوہ کثہ شار ڈسگاں نی عالم ء کاریں پدی۔ کسے کہ کتی باورا بلاں بیارتی اژما گری، اولا کہ ہرچی معاملہ رند آتکو ایدا جثی، دستور چکا گیشے کل جند قومی ایں وثی۔ درائیں تمنے عالمے خلقے خدائی ٹوٹلی، ہچی نیاتکہ کاکڑے نئے عالم ء مڈی بڑتئی۔ اولا کہ دزاں شاملیں پولے ہواں مرداں سری، یا جند جانا کوچریں عیب مردما استاں وثی، کثی دلا ژہ فیصلہ ٹوکا پرائی ء موی۔ دگ ژہ دنیا ظاہریں روڈے روگیں لیکڑی، ٹیڑا جنیثی مادنن، ٹیڑا جنیثی مادنن نیٹاں سرمباں اکڑی۔ ادا مردے کہ شیڑدا گڑدنا دے زحماں مجنی ڈارکی، واہ واہ سنگا گیشتراں براث دے اخیر براثے نوی۔ شیطان دے مردے قابلیں مار سنگتیں روش و شفی، کشی مزائیں بڑزگاں دبی دڑوا پد پدی، سمجھا ہدیں کہ مردما سرینا ژہ دو ہندا بھری۔ مئیں روح ء کروڑیں قصواں حد و حساباں زیادہی، کوجائیں پرما عیب کنگ پرشا دی جوانیں لیتڑی، چمچا گلا تیلی جتیں یا دبتیں گٹا چری، جواناں گوشئے کہ سربرا مرداں حیائی عزتی، کوٹیں زمانا بولگا سوچا غلطیں کوپری۔ شیطان ردکاں مردما دمڑ اڑائینی سری، دیرا سوادیں لشکرئے وزانے ہر کا آپتی، دیما دی جہانے استناں ابلیس گوشتی یا موی۔ نی وختے ورگیں آتکا ٹوکا دے کس پوہ نوی، نئے معتبراں استیں ادا، نئے وڈراں استیں قصور، نئے معتبرے نیاما کفی۔ ہر مردمے بیثہ مزن و پیلویں ٹوکیں وثی۔ مانی اخیری حرکتیں گڑا عالما ور رو گوشی، بیائے کنے مئے فیصلہ، نی مت گوں دوئیں دری۔ گڑا ہر یکے رو داں حقاں لیزم وثی ٹوکاں نوی۔ مرکا دے نیستیں بس نوں سندے سرا بیا گیشی۔ اے شعر پہ عواما جوڑ تھوں کسے اگر کہ سدری۔ مئے شاعرانی ڈسگیں سیزاں تہ پیرائیں وثی۔ گال 200 مئے لیکوا رئی داتگاں توں ہشتری۔ ٹپا موں وسا تور تھو گلا نخوتہ ناکی۔ دانیک مردے زہر گیڑ تورو اصل مئے نیستنی۔ تھڑساں وثی پاکیں خدا اژما ژہ راضی با مڑی۔ گوما مخنا لیکواں دف مئے ہواں روشہ بدی۔ اے شعریں لالم شاعرے مردے نواں کتی وثی۔ دستاں ہمیدا پیلویں نی حاضرہ تالا۔